Jăk jăk đeh. U17, 18 đá bần. Làng Yon đá với làng Tel. Cho điểm làng, làng Yon. Làng Tel. Không phạm làng Tel. Kilo Yon yơh, lĕ. Tỷ số là 2-0. Ñu thua đa čih. Thua đa anai ha. Anai čang kơ hăng đăp kơ wơ̆t anai ƀu thâo lĕ anai. Hăng anai đăp. Con gái nha, đừng có nhầm lẫn con trai nha. Con gái đá đấy. Ôi, ri ra tập sau mày. Nhầm dừng lại. Thôi lẹ đi nữa. Để ra, chắc đi mà. À, đấy ạ. Tơm brah yŭ ñu jơ̆ ta ƀu lông năm ai ñi, ai ñi jak kăp ñu ai. Ñu băp kăp ñu ai. Kra băp jak gơ̆ gơ̆. Ta đương nhiên thôi như lệ. Gawat, pin to en. Ini jok kira no. Dah, dah, mui yang dah, dah, 18 mui ta, dah, dah. Leo dah. Plei ta đăo tah hĭ, kơ ta đăo. Ta đăo tah. Dah, dah, dah. Gơ̆ ka ƀuh tui anai. Dah, dah. Kuan ta plei wel mơsăn anai dơi thâo lĕ. Ta plei wel kra čăn anai dơi thâo. Ơ, dah, dah, blŏk, blŏk. Hăp anai, anai, kơnang anai. Ƀôh, anai kuai, ƀôh, anai ko. Hơi, kơ klă anai. Răm mĕ. Răm mĕ. Ileh, anai kiăng. Răm mĕ, anai kuai anai. Yang ép đuh mĕ đăo. Kâo, kâo. Đuaĭ ñu ƀơ̆ng kơ 2-0 kơ ñu ơi. Pơr kơ ta ơi. Quay rồi. Quay, quay. Làm vậy. Martin, quay, quay mi này, nhau đây nè. Hello, xin chào các bạn. Mình là Đu Siêu. Đu Siêu tôi quên. Bạn á, đang quay đuổi nó hư ruộng cái con lưới tàn của ấy. Ra, ra plei lĕ đăo đĕ. Ui. Channel anai, gơ̆ anai. Jơ̆t đăo đĕ nao ñu hai čô. Ơ, ta tham ha, ta ñu mơ̆n anai, ta năng kơ ta. Năng ha, ta đơđăm ha. Năng, năng mui đăo đĕ anai, hai đĕ anai. Ta năng ñu, ñu năng ta anai. Sút. Djơ̆ gŏk mơ̆n. Hei, djơ̆ gŏk anai. Mĕ du bla lui čô kâo gơ̆ čah bih mă ta mĕ kâo anai. Čô huĭ anai hă. Čô huĭ, čô huĭ kơ đăng, čô huĭ đăng anai, čô huĭ, čô đăng đe gih đe pơkŏ. Ơ yơh. Yơh, čô huĭ anai, ví dụ, čô huĭ đăng anai, čô đăng, čô đăng thâo anai, čô gih đe pơkŏ yơh. Ơ, čô gih đe pơkŏ, čô kơ brơi gra ĕp. Anai anai gra, gra thâo. Ơ, anai. Kơ năng đah mơit anai, dŏ đah mơit anai. Kơ gra mơit yơh. Kơ thâo anai. Mơit, mơit Martin. Anai gra pơlai yang ĕh. Blŏk kơ ta anai đă tang lĕ. Ơ, gra pơlai tang. Kăp hơbĭt jăk čŏk pe dŏm lĕ. Ƀu pe ñum pe. Hơnơ̆t, ƀu dăm, ƀu dăm. Sút, không vào. Wih. Hai kơ, đah mơit anai. Hai, hai, ngŏ, wă gôn ngŏ. Hai kơ. Gra wă gôn kơ. Kơ, jĕ soi kơ. Ñu đă, ƀu, pơnơ̆p, ñu đă. Plei Pêr đă lĕ blŏk gih, prŏk mơ̆n plei Pêr. Ƀuh, hơnŭn gra yang đă anai. Ƀuh, gra yang đă hơnŭn gra yang. Ƀơ̆ng gra ƀơ̆ng. Nong bă čăm blŏk. Đă, đă. Ơ, anai, čăt ƀai anai. Ñum lĕ, hơnŭn lĕ, lĕ anai. Yang lu tơi rah lĕ anai. Nuk yang virus corona hăng anai anai. Ta huĭ anai ƀĕ virus corona ta mơ̆n anai lĕ djai ta lĕ tang. Djơ̆ ĕh. Ơ. Djơ̆ anai lĕ anai ƀĕ virus corona anai hơnŭn tŏ. Tŏ lah. Covid-19 anai hơnŭn. Ơ lah, pô ta hĕ. Bơ̆n anai gơ̆ čut đă ĕh, bơ̆n dua glŏk. Yơh. Ao, sơmao tơ rơkai ta ñun. Ñu dŏ kơ anai lah. Ñu čut đă anŭn, tăt ao ñu. Không vào. Đúng rồi. Wow ĕh, wow ĕh, 3-0 đó. 3-0 đó. Tang anai kơ. Yơh. Čô gah anai plei lĕ gah anai. Ơ, plei Tel ñu đă. Plei Tel. Kơ tih plei Yot. Ơ, tang plei Yot ngŏ. Ơ, tang plei Yot ngŏ. Ơ, giăm, giăm, mă tih, rơpa đah, pŭ đah. Đah, đah. Đah, đah. Kết bạn hloh Facebook, hợp tác tơ gih anai. Tơ̆ dăm gra. Thâo. Hợp tác tơ̆ dăm gra. Hợp tác công ty anai. Ơ. Hợp tác dăm gra gih anai. Ta lĕ brơi. Công ty Quảng Ngãi. Sút lĕ. Ơ, kơ wai ta. Yơh. Cú sút không thành công. Gần rồi lĕ. Wai. Nŭp kơ. Wow. Djơ̆ wai ta. Anŭn anai. Jơ̆t anŭn nao hĕ. Pơ anai đan, amô đan pơ anai hai đe, pơ anai hai đe. Ngang kơ čah kơ gih ta. Đă ten ta. Kơ mă đă jơ̆ ta năm ta hơnŭn. Wih, tui đe, tui đe, năm ih đă ta blŏng hai đe hơnŭn. Wih, mă năm blŏng, wih. Lĕ lĕ ñu lĕ. Prŏk yang. Mơi ah, Martin. Čô hĕ đăk anai, đăk anai čô gih đe pơkŏ yơh. Ơ. Kơ jing kơ brơi gra ĕp. Kết bạn tơ gih gra anai tơ anai, kơ mơnê anai, ngă mơnê yơh anai. Ak lah dŏ kơ hai gra lĕ kơ. Yơh ñu Facebook ñu kơ, tơ gih kơ, hợp tác tơ gih kơ. Đu sút đu. Ai čang Facebook yơh kơ samơ̆ ñu.